Hallo, ami noho mbi ri nawa. Me tja ndangi kutja u ri puna ami ngandu ku ndinondi. Tjiri otjikando tjoye otjitenga mo ndji subscribe, u like, u share, u commente noho. Maku hingire Otjiingirisa vari, mena kutjiwa. Ombepo indji pOtjiherero uriri. Tje yorwa noho maku hingire like 100% mara mo munu nu. Ngatu hungire ohunga noruzo. Pe noruzo nu. Pe novisenginina nu. Pe no ahare, ovisenginina nu. Pe nokusera ondaya. Pe nomawi. Mutu nu, iyaa. Okutja vi oviṋa mbi pekepeke nu. Tate wandje omunene ndjira, okutja vi otjiṋa atjihe tji tji nena, tji bestana. Kutja vi ami, you believe it or not, omundu tji ma hingire about a mermaid, ove, whether you believe it or not, okutja katjoye nu. Okutja tji ma hingire kombunda kutja vi omundu auhe u nokoṋa ka za. Eṋe koyeṋu ku wa za mu noviruru, ozongombe zeṋu ze nozonya, oviṋa vi tjitirwa nai na nai, mu nokuruwo, iyaa, mo munu nu. Okutja vi otjiṋa atjihe katjomundu kangamwa auhe. Omundu auhe u no lane ye. Omundu auhe u no lane ye. Tji u hi nokuzuva ami mbi me hingire, rumwe kove it's Grieks, dit klink Grieks vir jou. Omundu warwe ngu ri meṋe yoye poo ngu ma puratene, eye ma zuu, ma verstana kutja vi me tja tjike. Mo munu nu. Iyaa. Omuano mbu ri mbo. Okutja vi eṱe, ove otjomundu. Mba hungirire kaṱiṱi ohunga notjiṋa tjorukuru kutja vi eṱe ovandu nu, tu ripatururira po ozondjira. We open ports for ourselves kutja vi wat gaan gebeur koviṋa mbu vya tjaerwa, oviṋa tjiva kaMuhona, kaMukuru nge tjita oviṋa mbyo. Mukuru wa hinda omuatje we Jesu, e ya kombanda yehi, a kara mokati kovandu, a ungura oviungura mbya ungura, embo ra Moses ari tjangwa, ovikwaye avi ungurwa, kuzambo eye a ṱu, a i. Okutja vi eye tje ya, embo ari tjanga, ari tja vi, wie My dien moet My in gees en waarheid dien. Okutja vi oviungura vya Muhona nu is in gees. Mara mena rokutja vi eṱe ovandu vonyama nu, ombepo ya Muhona i ri mu eṱe. Ombepo ya Muhona i ri momundu auhe. Posi yokutja vi i sokupendurwa, ombepo ndjo ya Muhona ndji ri move, i vanga kutja vi i pendurwe i ute okuungura, mo munu nu. Nambano Muhona wa mema eṱe mbo ovandu mbo, oviṋa mbya ungura, a mana, a i, wa mema ove kombanda yehi. E tu pe ovazere, mama na tate, nyoko na iho omuzere kombanda yoye, mena rokutja vi omundu ngwi ongu me ku hongo nu kutja vi kanatje kandje, otja nai. O tukana nai, itja nai mama, papa, nganda o utu okukura, nganda o utu okuhingira, o utu okuhongwa noho poyeṋu ponganda kutja vi ovi poo oviṋa vi tjitwa vi. Nu omuzere mbo nu, is mos nou jou god poo vi. Iyaa. Okutja vi ove tji we kuru o rire omundu omunene poo mama woye na tate woye mave tjiwa nu kutja vi otjiṋa tji tji tjitwa nai, otjiṋa tji katji tjitwa nai. Ami e sekama, me tjiwa kutja vi tje rumwe eṱe omakoti katu i kozombongo tji twa zu nokupaka, ngandu tji mape kakara onḓiro yarwe. E sekama, e i puna epanga randje, atu i kozombongo. Kape na ngu ma tjiwa nu, ami nepanga randje uriri twa i, mbwae, twa katjita oviṋa vyetu. Aye, mbwae, oviṋa mbyo ovakurukaze mbi noho, arikana, vi tu urisa. Okotoka. Nambano dinge loop nie lekker vir jou nie. Okutja mo vanga kutja oMukuru poo? Okutja mo vanga kutja oneipa yoye poo ndje ku rova? Okutja nambano wa utu okutupuka mozonganga. Kutja ouzeu wandje okutja omundu ngo uriri. Taa, ozonganga azehe nu poo ovahonge avehe kave tara tjimwe nu. Kave ku nyotororere tjimwe uriri. Me ku raere ngandu mbo pa yandere. Okutja mbo pa yandere, otjiṋa tji mo roto ongurova, o roto yandere i verse eyuva ndi na tji u ri omuzingandu o roto o continue. Oviṋa mbi kavi paturuka. Ove omuini ngwe ripatururire ondoha yomativa kotjiṋa ove tji mo tjiwa. Okutja oiri ndji wa haama mo tja Muhona wandje. KaMukuru, los die Here, ove. Mo munu nu. Omuano mbu ri po. Pe nomawi. Omawi, ami tji mbi zuva poo tji me verstana. Hi yandja o example kutja vi, u novanene, poo ovanene vomundu warwe, poo omundu auhe kombanda postrata, o vervloeken, poo ovikwaye mbyo mOtjimburu. Nambano o toora omawi, oviṋa mbi kutja vi jy is ongehoorsaam, okuhihamisa ovandu ovanene omitima nomundu warwe ngu he ri nyoko poo omundu warwe, okutja vi mo toora omawi nga, mo toora o vervloeken ndji, o twaerere ku mo i. Poo o ya poruveze pu u ha sere okukara po, o toora ombepo ndjo. Mena rokutja mba hingira nu kutja vi tji we ya mokamera, tji pa ri ovandu mba ve hingire otjiṋa, poo tji ve notjiṋa tji matji tjiti, o atmosphere mokamera ndjo i ku raera nu kutja vi, aye, something is not right. Omuini otjomundu morutu rwoye mo fula kutja vi, aye, okoṋa imba is nie lekker nie. Mo munu nu oviṋa ku yenda o mo toora. Okutja mo vanga kutja o Jesu poo. Muhona wandje, arikana, noviṋa mbi mbi himise kombanda yehi. Isa Mukuru. We ripahere nu. Poo vi, okusera ondaya, ove tji wa sera ondaya nu, ngatu tjiwe kutja vi, tare ozo YouTube zarwe noho kaṱiṱi, I believe mu tara nu, oviṋa tjiva mu rihongo mouye mbwi. Tu muna kutja vi tu tjiwa oviṋa ovingi, posi yokutja vi there are a lot of things that we don't know, and every day is a surprise, especially for me. Mba kara, mba munu kutja vi omundu nu tji wa serwa ondaya. Tate wandje we ndji raere kutja vi my kind, wat ook al jy doen, ndino ndi kutja ove puratena nao, ove tji mo toora otjiṋa tji u mune kutja vi omambo poo kamambo, omundu auhe u nomwano, mbe glo nu. Tate wandje we ndji raere kutja vi wat ook al jy doen, die mense kan jou dom roep ook, maak nie saak nie, moenie iemand se kind seermaak nie, o hihamisa omuatje womundu omutima. Ii, pe nomwano nu, mena rokutja vi tji mo kumbu kutja vi Here, vergewe my vir dinge wat ek weet en die onkunde. Mape ya o hihamisa omundu ngunda au ha mokuhina okutjiwa, mara amo tjiwa, o hihamisa omuatje womundu. Mena rokutja vi ondjira, kutja vi elke persoon op aarde, omundu auhe kombanda yehi u nomuengeri we, omundu auhe kombanda yehi u nomuṱi ngu ryanga puna ye. Nambano ove tji wa hihamisa omundu ngo omutima, tjiwa kutja vi ovaṱi novaengeri va kamburire. Mo munu nu? Otjiṋa tji me hungire kutja vi omundu umwe ove mo vanga okumuna oviruru nokutara, okurira onganga yokumuna novikwaye, o kapatururwa. Mara omundu ngwi rumwe ngu me ku paturura e he ku twa pure oprotection kutja vi oviruru mbi noviṋa mbi mbi mo munu tji mavi ya okuyeku attacka, ove u yenene okuritjaera. Nambano ami mba pandukwa nombepo ndjo, oviṋa mbi muna, ombepo yandje i ndji vatera okurwisa oviṋa mbyo, mo munu nu? Iyaa, nambano you don't have, okutja vi mo ripatururire ouzeu warwe. Okutja vi momwano mbo pu me zu kutja vi okublesswa, embo rOtjiherero ra pandjara rukwao. Mo munu nu, okublesswa komundu nu, it's something that is happening. Ami tje kuru, once upon a time, mba pandukirwa kofarama munda mbo wa Omatako ngwi. Iyaa, mba pandukirwa kofarama omunda mbo wOmatako mapeta, ngurova nai. Handje omaandero wombura, 31st December, tji mba pandukwa. Tanda wandje ongwa vatere mama wandje kutja mbi pandukwe. Mo munu nu? E pandukwa. Okutja ombura e rire omunene noho, mara handje primary school. Okutja tji mbe ya ovakansie e kamuna omukaendu omuserandu ngwa kuta onduki ngwa haama. Okutja vi ma ningire omeya, e ke mu pe omeya novikwaye novikwaye. Ngandu atu isanewa eyuva rimwe atu purwa kutja vi, ouṋe ngu ma vanga okutjevera ouma? Ami e tja vi, owami. Ove o sekera, ami e tja vi me vanga okukara puna ouma mbi mu vatere oviṋa avihe novikwaye. Okutja vi e kara puna omukaendu ngwi, ouma nu. Andahavi that time she was still old. Omundu tji ma vanga otjiṋa e mu vatere, tji ma vanga otjikwaye, we were together buddies. Then in the afternoon, mapeta nu, kutja vi otja isa ko otjikaiva. Ozondjise ze za ronde nai, mara okutja ombapa, a kamura nai. Oh, I did not understand kutja vi nambano omukaendu ngo otjirumbu u paha ye pokaDamana okuhatjiwa ngwi, u paha ye? Eyuva rimwe okutja ngo ouma Huriki wandje nu ouma wandje nambano ave i kOkahandja. Okutja I was with my cousins and everything ponganda. Ma vanga etanga motjikunino, a haama motjikunino, ma vanga etanga, this cousin ke nokuvanga okumupa. Nganda okutja vi ma ndji pao etanga, otjikunino tjomuatje wandje noho, mo ndji ruruparere. That's how I knew that she was my great-grandmother. Ami hee tji kwa katoorerwa. So when my grandmother returned, I asked her kutja vi Sally, omukaendu ngo nangwari omama we. I didn't know, honestly. As those years, you don't ask adults kutja vi who's this, why are they there, what are they doing, and things like that. So I remember atu isanewa atuhe, atu raerwa kutja vi, ouma ngwi omama wa Sally, onai nanai, onai nanai, otjirumbona, onai nanai. That's how I came to understand kutja this woman with long hair, lighted complexion, who looked different than us and things like that. So I remember growing up, then my grandmother, my great-grandmother, e ndji raere kutja vi ami tji mba ṱu, tji wa rire omunene, o rire omukaendu, mo toora eṋa eyapa, me ku pe omurumendu kutja omuyapa tjimuna ami kutja u yete ovanatje ovirumbona monganda. Mo munu nu? E kara e rire omunene e pura ouma Sally, mama me ndji raere kutja vi me toora eṋa eyapa novikwaye novikwaye. I did not understand. Mama, ouma we ku sera ondaya novikwaye novikwaye. You know, o kara nganda o rire omunene, you start dating otjirumbu uriri. Tji mo date nu, okarumbona ke ya amake ku vanga, tamba nolepe ndji. O kara, rumwe amu break up, okarumbu. Owami ngwi e kupwa i otjirumbu. Okutja vi oviṋa mbi okuserwa ondaya. It doesn't matter the struggles and obstacles on the way. Ove tji wa serwa ondaya nu, wa serwa ondaya uriri. Omena rokutja vi otja tji mo kuru pe no, there are obstacles. Okutja vi tji wa vervloekwa, o hihamisa omundu omutima, tji we ndji hihamisa omutima poo kangamwa omundu, tjiwa kutja vi, it's coming. Mavi ya, that's why they say mos karma. Karma is a B word. Ove omuini, eṱe oveni tu paturura omivero mbu tu ha sere okupaturura. Eṱe oveni tu riyetera omauzeu ngu tu ha sere okuyeta. I tja ami nambano mba ri e tja vi, tate wandje onga ka vaza orondu rumwe mwe tu rova ovandu. Okurara pu nomurumendu wandje, poo ndji yeka omurumendu, poo ndji tjita otjiṋa. Wat word van jou, my sister? Otjikwaye tji matji ya okuzira kove? Mena rokutja eṱe tu noviṋa vyetu kwetu nu. Ove u noviṋa vyeṋu kweṋu nu. Okutja mo tja Omukuru poo? KaMukuru, o isana Mukuru pona mbo uriri ove. We ripahere. We ripahere, my skat. Opuzo okukamuna kutja vi oviṋa mbi vi kaundja moleina. Ove, ami mbi rara pu novarumendu mba kupwa, mba kupwa uriri, I don't want other, it's my decision. Oreputasie oyandje. Mara tji me kapanduka ovanatje, ovandu mave tja vi, omuatje wa Indila ngwi ngwe rara povarumendu mba kupwa poo vikwaye. Mara ovanatje vomuatje wandje rumwe noho ma karara pu novarumendu nao, kanaa ka kupwa, kanaa tjita, mena rokutja vi mba paturura omuvero. Mo munu nu, ek het 'n deur oopgemaak wat nie moes oopgemaak word nie. Ame tjiwa kutja vi otjiṋa tji katji sokukara nao. Pe ya o toora ombepo ndjo, we kuryanga we ya pu novakweṋu, mwe ya pona, o toora ombepo ndjo ombi ndjo, ai ku kongorere. Mo munu, o ya opuzo kutja vi tji mo kaungurwa komuhonge poo kovandu mbo mbe ungura omiti novikwaye mbyo, traditional. Tji mo kohwa ombad luck, o karara pu nomukazendu woye poo murumendu woye, rirarera ngunda kutja vi oviṋa mbi vi ungure kove, oviṋa mbi ove mbu mo vanga. Mena rokutja vi ami mbi nombepo yandje, mbi nouzeu wandje korutu rwandje, ove u nouzeu woye korutu rwoye. Nambano tji mo karara pu nomundu ngo, ombepo ndjo mai hiti move nu. Opuzo okurara kutja vi, kambura olotion ndji u kerisopore. Mara omukazendu woye a ungurisa poo murumendu woye. Ove nambano, you don't talk about that things. U vanga okukara private about what you are doing. Omukazendu woye e kerisopora nomaze woye. Ongwaye tji ve tja o risopora? Mena rokutja vi oluck ndjo ndja pendulirwa ove mai i komundu warwe. Because it's spiritual. Mo munu nu, oviṋa tjiva opu vi zu okutjaerwa kutja vi o tjiti nai. Ngurova, tji mo kombo ondjuwo ondova, o kombo okupitisa. Mena rokutja vi ove tji wa kombo ondova okupitisa, mo riyetere ousyona nondjara. Komba u yese mene yondjuwo. Omuatje omukazona ka ri ovikoti, eṱe atu tjaerwa okurya ozonyeu, etupa karive ndo kotono ryomongo, vi zera. Ami mbe ya mba mbe kutoora etupa, mba tondo, mba ri, mba tjiti vi, wat verwag jy? Okutja Omukuru. Omukuru poo? Muhona Jesu oviṋa mbi kombanda yehi, Mukuru wandje arikana ongwaye? Mu esa Jesu. Oviṋa o matu tjiwa oveni, eṱe oveni mbu tu ripatururira this, ozondooha zomativa. Eṱe oveni mbu tu riyetera omauzeu, ngwa mba tu tja vi Muhona Mukuru arikana. Ii, eye kanaa pirura. Ove tji wa tjiti otjiṋa otjizeu, mama woye kanaa, ove omuatje we, mutu u sokupuratena nu. Mo munu, omuano mbo nao uriri kombanda yehi. Eṱe tu ripaturura oveni oviṋa. Tu ripahera oveni omauzeu. Kombunda o tja vi wa rowa. Oneighbor yandje ya tjiti nai. Kapure mama woye. Ami tje kuru nu, like, on a serious note, I've always wanted to see someone who looks like me. Mena rokutja vi ponganda nu, ovandu vomuwetu nu avehe is hoog op die been. Lang. Man, I've always looked different. But opu tje raerwa nu, iho Tjimbongoro, what, what, what. But still you have been, u vanga okumuna omundu ngwi, u vanga okutjiwa kutja vi, who is my aunt, who is my uncle, mba sana pi, ngandu tji mba rire omunene. I went on a journey to look for my dad and blah, blah, blah. I met my cousins. Then I understood kutja vi ongwaye ami tji mbi ri okandwerhi. Muwetu. Mena rokutja vi tate avehe, nandi ozonehi zandje ndo, ve tamba nai, ami noho omure. Mo munu, I have someone who osengo, even nouseraserera novikwaye mbyo. It's people, mbi na, nangwari I have people also who look like me. Mo munu, kape na oviṋa mbyo kutja vi, mba sana ku Jesu, mba sana ku Maria Magdalena. Omomuze mbo ku wa za mbo, paha nawa uriri kutja waarvandaan kom jy. Oviṋa mbi mba haa okuhungira ndino ndi, me tja ndangi, uhare nawa.